इन दुनिया में आधा आदमी आई भागी रहा ना, आधा आदमी आई भागी रहा है। आई वाला से पूछो कि तम कहाँ जई रहा है यार, तो कह के हम रोटी का पीछे जई रहा, कमावा जई रहा है, धन का चक्कर में जई रहा है। अन आई जो जई रहा, उनसे पूछो कि यार तम कहाँ जई रहा यार, अयाड़ी आधा तो अयाड़ी जई रहा काम धंधो करने, अन परिवार को भरण पोषण करने का लिए, अन तम आई कहाँ जई रहा उल्टे पने? तो वे कह के ई आई जई रहा, इनके जो चाहो वो सब हमा कने है। अब आई आड़ी नाम मिलेगो, हम नाम का पीछे जई रहा। तो जीवन में नाम को बहुत महत्वपूर्ण भूमिका है। नाम की भी एक बार जसी जीकी पड़ी जाए। हमारा बाल गोपाल कृष्ण जी ने बचपन में थोड़ो सो दही चुरई लियो थो, तो उनको नाम माखन चोर पड़ी गयो, जो अनंत काल तक चलेगो। और कां की लड़ाई में भी एक बार कई मालूम कई कारण से, अपना भी इतिहास की बात नहीं करा, तो वे रण छोड़ी के, लड़ाई छोड़ी के चली गया था, तो उनको नाम रणछोड़ पड़ी गयो थो। असो जिका नाम का पीछे जो टिक लगी जाए, वा टिक जिंदगी भर चल्या करे। कोई का नाम की, कोई दूध वालो अगर अच्छो दूध बेचे, एक बार शुरू शुरू में अच्छो बेची ले, अन पतो चले यार कि उका नाम का आगे असल जुड़ी जाए कि यार उको दूध बहुत अच्छो रहे, अन कोई का दूध को खराब जुड़ी जाए कि यार उका बाद में तो वो उका बाप की कोशिश कर ले, लाख कोशिश कर ले, लेकिन वो प्योर दूध दी दे, लेकिन फिर भी उको नाम नहीं बदलाए। तो इका लिए आदमी के अपनो नाम कदी खराब नहीं करनो चाहिए, जीवन में ऐसा काम नहीं करना चाहिए, जिका लिए अपने बाद में पछताना पड़े। अन इका नाम खराब न, इका पीछे खास दो कारण रहे। पराया धन ने पराई नारी पे बुरी नजर मत डालो। अमिताभ बच्चन ने 50 साल पहला की जो या आदत खराब है, या आदत अब भी बदल डालो। तो ये अपने ये ऐसी आदत ना पड़ने ज मत दो। अब यो म्हारा नाम का आगे टैग लगी गयो कि मशहूर कॉमेडियन, हंसा हंसा कर लोट पोट कर देने वाले। अब नरी बार म्हारा साथ ऐसी आफत भरी जाए कि हूँ कोई के सही बात भी कहूँ तो लोग मजाक समझे कि यार यो तो कॉमेडी करी रियो, यो तो मजाक करी रियो। अब भी या सोयाबीन बोवे ने हमारी ने बागुर में दो चार छेंडा होगा, तो वो हमारी मम्मी के, हमारी माता जी के चैन नहीं पड़े। अरे बकरा बकरी भरी जाएगा, लोग का ढोर भरी जाएगा, तो वी छेंडा बुरिया, छेंडा बुरिया ने मने एक दो दिन दूसरा काम का चक्कर में, खाद आद पानी करने का चक्कर में वी छेंडा नहीं बुराना था। तो मारी श्रीमती जी कने उन्हें माँ मम्मी ने एप्लीकेशन लगाई दी, मारी तो सुने ने दन भर आई में रोतो फिरे, अन हूँ तो 4 दिन की की री ने वो ही छेंडा बुरने का, अन छेंडा नहीं बुरिया इन्हें। वे बकरी ना भरी जाएगी, न सब सोयाबीन खाई जाएगी, महंगा मोल की सोयाबीन लेन बोइन। अन उन्हें मारे ने क्यो, क्यों बई ने तमारे क्यो, तमने छेंडा नहीं बुरिया? आज ही छेंडा बुर दीजो। मने क्यो, "हो भैया, अब पहला एक एप्लीकेशन लगी थी, अब दो एप्लीकेशन लगी गी, अब तो कहीं टला कहीं।" तो हूँ सवेरा मई से कुराड़ी ली अन आयो, अन जैसे ज बंवल पे चढ़ीन कांटा काटने लागो। कई मालूम कई असो करनो हुयो कि कजा की को फोन आई गयो, न हूँ फोन देखने में जाऊँ, जब तक उना बंवल पे से जो पड़्यो, तो उना कांटादार बागुर में, अन बागुर में जो पड़्यो, तो भगवान वा तो ज्यादा नी लागी म्हारा, लेकिन असो हुयो कि म्हारा कुल्ला में दो तीन कांटा भरी गया। अने कांटा भी कम से कम 1-1 1.5-1.5 फीट का कांटा भरी गया, असो लागे म्हारा न्यू, मतलब भीतरे तक, बहुत ज्यादा भीतरे तक भी। अन चलूं तो भी दुख, म्हारा ने असो हुयो कि अब कई करूं, तो जसो तसो, जसो तसो गाड़ी कने आयो, अन बैठूं हूं तो सीट पे, तो वी तो और भीतर भराय। तो हूँ जसो तसो गाड़ी हाथ में लीन ने लंगड़ातो लंगड़ातो डॉक्टर कने गयो। मने क्यो डॉक्टर कने झेड़ाएंगे कांटा, अभी तो ज्यादा 1-1.5 फीट कांटा भरे गया था, कहीं कोई का बाप से हिटे ना कहीं न्यू। तो मने क्यो कि चलो डॉक्टर कने, अन उना डॉक्टर के भी मने भी जैसे क्यो नी असी छाप लगी हुई है कि डॉक्टर साहब रोज सांझे टॉनिक ले लेन मामलो सवेर सवेर को, अन असो सुन्यो है कि नहीं धोई ले तो थोड़ो असर कम हुई जाए टॉनिक को। तो हूँ गयो वहाँ डॉक्टर साहब का वहाँ, उना मैडम से पूछ्यो मने, मने क्यो, "डॉक्टर साहब न्हाई धोई लिया कईं?" तो वा मैडम दांत काढ़े वा, कंपाउंडर ने मैडम। तो मने क्यो, "दांत मत काढ़ो, तम बताओ न्हाई लिया कईं, न्हाई लिया होय तो हूँ रुकूँ, नहीं तो दूसरा डॉक्टर कने जाऊँ ना।" डॉक्टर इतरो होशियार है, डॉक्टर की कईं बताऊँ तमारे। हूँ एक बार म्हारे बुखार चढ़ी ने इंजेक्शन लगाना गयो, तो उन्हें मने क्यो, "डॉक्टर साहब, चलो भीतरे, हूँ, मके सुवाड़ दो ने इंजेक्शन लगाओ।" तो वो डॉक्टर कईं कहे, "अरे, ये सुला के तो इंजेक्शन बहुत सारे डॉक्टर लगाते हैं, तुम मेरा कमाल देखो।" और उन्हें कुर्सी पर बैठा बैठा ने, हूँ उबो सही, और उन्हें तो म्हा पैंट एंड सब पेरियो, अन म्हारे कहे के बोलो मत, अन उब्बे उब्बे इंजेक्शन लगाई दियो उन्हें। अन मने क्यो, "डॉक्टर साहब यार, कईं मके दुख्यो उख्यो नहीं?" तो कहे, "ये तो है असली डॉक्टर की पहचान, निकालो पैसे।" अब वो म्हारो ताराचंदा टाटा में जाए तो मैंने वो बटुओ का कने मांगे लियो थो, अच्छो लेदर को पतलो फिटिंग, अन उना डॉक्टर ने म्हारा भीतरे तो सुई नहीं भरी, उका असो लग्यो कि हाँ गई, उना बटुआ में ज सगली दवा छोड़ दी। पैसा देने का हेड़्यो बटुओ तो सगली दवा उना काका जी बटुआ में भरी, डॉक्टर इतरो होशियार। तो मैंने क्यो, "डॉक्टर यो कुल्लो चीरेगो तो कां को कां को नहीं चीर दे," इका लिए मैंने क्यो कि, "भैया, न्हाई धोई लिया होई तो।" तो उन्होंने कहा, "हाँ, हाँ, नहा लिए, नहा लिए भैया, चिंता मत करो, वो नहा के ही सीट पे आके बैठते हैं। अन क्या हो गया तुमको? तुम तो कॉमेडी कर रहे हो न।" ये ना, मैंने क्यो, "कॉमेडी नहीं करी रियो हूँ देवी, वहाँ कुल्ला में भरे ये कांटा बाप ना, ये हेड़ाना आयो हूँ। अबे सवेरे वहाँ चढ़ियो थो बागुर सीधी करने।" तो डॉक्टर कने गई न कि, "वो इंदर पटेल आए हैं और वो बहुत कॉमेडी करते हैं सर, ने वो कह रहे मेरे पिछवाड़े में कांटे भरा गए, तो थोड़ा देख लेना, हो सकता है मजाक करने आया हो।" हूँ भीतरे गयो, डॉक्टर के, "हाँ पटेल साहब, कईं हुई गयो? आज सवेरे सवेरे कसा अई गया?" अरे मने क्यो, "डॉक्टर साहब, वो बागुर सीधी करने का चढ़ियो थो हूँ यार, कांटा काटने, कजा की को फोन अई गयो, अन हूँ देखने गयो, जब तक पड़ गयो उना बागुर पे यार, ने ये उना खेजड़ा का कांटा भरे गया यार डॉक्टर साहब यार। अरे म्हारे देखो यार, हिटी जाए, कसा हिटेगा ये? म्हारे तो असो दिखने लगा कि एक एक डेढ़ डेढ़ फीट भरे गया यार।" तो वो डॉक्टर कहे कि, "तुमने कईं सुध खोई दी? एक एक डेढ़ डेढ़ फीट के कांटे रहते हैं क्या यार? तुम मतलब हर जगह ही मजाक करते हो यार।" तो मैंने कहा, "मजाक नहीं कर रहा हूँ काका जी, तू देख तो सही। म्हारे इतनी दुखे, म्हारी मका मालूम।" अब तम कईं समझोगा, जिके दर्द होय ने, उके तो मतलब छोटो सो दर्द भी, अब दूसरा के छोटो सो लागे, पर उके कितरो होय, वा उके मालूम पड़े, जा तन लागे, वा तन जाने। नरा की डाढ़ दुखे तो अपन कां हे गेल्या, डाढ़ में कईं ऐसा नू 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 करीन फिरे, पर जिकी दुखे उके मालूम दादा। दूसरा का दर्द को एहसास अपना ऊपर बीते जदे ज होए है। इका लिए कदी भी कोई को गलत नहीं करनो। तो उना डॉक्टर ने खिलखिलातो जान गया, "यार, तुम मजाक कर रहा?" मैंने कहा, "मजाक, तुम हके सोवे न देख दादा।" तो उना डॉक्टर ने देख्यो और कहा, "हाँ यार, आज तो तुम सही कह रहे हो यार।" तो फिर भिड़ियो तो एक डेढ़ घंटा में वी कांटा हेड़े सरियो। अने 15-20 दिन तक उंदो सुतो दादा, दिन भर न रात भर भी। तो असी हुई म्हारा कांटा की कहानी। तो ये कुल मिलन कहने को मतलब है, जैसो जिका नाम का आगे टैग लगी जाए, वो असो जिंदगी भर चलिया ज करे। फिर सबको इंदर पटेल को जय हिंद, जय भारत। अपनो यूट्यूब चैनल इंदर पटेल की वीडियो, और बहुत सारा लोग होण न्यू कहे कि तमारो चैनल, वीडियो नवा बनाओ यार, तो उनने चैनल सब्सक्राइब नहीं करियो, नहीं तो वीडियो तो अब काफ़ी डालने मंडी गयो हूँ ना, आखी बरसात भर बंदी नहीं रहूँगा, तमारा काया कर दूंगा। बस यो चैनल नीचे वो लाल लाल लिखो रे सदस्यता ले, अन अंग्रेजी में लिखो रे सब्सक्राइब, उके दबाना से, उके पे हाथ धरने से, जब भी नया वीडियो डालूंगा तो तुरंत तमारे कने पहुंची जाएगा। दूसरा से मालूम पड़ने में देर लगी जाए, चैनल सब्सक्राइब करने को यो मतलब रहे, और कईं विशेष मतलब नहीं रहे। तो आपने जिनने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं करियो, वी चैनल सब्सक्राइब करो, अन एक घंटा को निशान आएगो, वो घंटा को निशान भी दबा दीजिए, जिससे तमारा मालूम पड़ी जाए कि यो जो है कि इंदर पटेल का नया वीडियो आ गया है, और अब अपन देख सकते हैं जब भी समय मिले अपने को। तो सबको इंदर पटेल का जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।